E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te poʻipoʻi ʻāpī faʻahou, i roto i te faʻanahoraʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Hōʻē tumu parau i te mahana hōʻē. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. E, ʻia ora na, te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i te mau motu ātea, mai Raʻiātea, Tuamotu mā, e tae noa atu i te Tuhaʻa Pae, e i roto i te pae Nuʻuhiva mā. E nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e ʻia tauturuhia mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati o te parau a te Atua. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou nō te mahana ʻāpī. E te poʻipoʻi nei ā, e fāriʻi mai ia tātou i te ʻorometua Herehia mai Bora Bora mai, i roto i tāna tāviniraʻa. E nō reira, te ʻorometua Herehia, ʻia ora na, e māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, e te ʻāmuiraʻa mai, i roto i te parau nō te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Ei, te ao Sam, ʻia ora na, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i te poʻipoʻi, i te Atua i tō tātou nei e mea maitaʻi roa ʻoe i te poʻipoʻi. Māuruuru rā i te Atua tō tāua fārereiraʻa, te taeaʻe Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine i te poʻipoʻi ʻāpī. E te roaraʻa o te hepetoma o tei tāpapa mai, tei tāpapa faʻahou mai i te poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. Te vāhi e raʻehia atu i te mau haʻapurororaʻa nā tātou, nā roto ānei tā tātou rātio, nā roto ānei te tuhu anatiraraʻa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te tiʻaturi nei au ē ʻIa arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi i te Atua, roaraʻa o te hora, vaiiho tātou i te Atua, parapara ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, ʻoia mau, ʻia ora na atoʻa, fāriʻi maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou taeaʻe Mauna, te tumu iāna e nehenehe te mau haʻapurororaʻa ʻia tere maitaʻi. Māuruuru atoʻa i te mau tāreni e mau nei, i roto i teie tuhaʻa. E nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e ʻāmui mai i teie poʻipoʻi nei, i roto i teie rāveʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou. E hou tātou ʻōmua atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi nei, nō te mea ʻaita tā ʻoe parau i moʻe ʻē, tē vai tāmau ra tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa i rotopū iā mātou, e tē au ra iā mātou ʻia rave, maori rā te heheuraʻa i te reira, te tuatāpaparaʻa i te reira, ʻa ʻite atu ai, e aha rā tā ʻoe hinaʻaro i te aʻo mai iā mātou, i te haʻapiʻi mai iā mātou, hau atu nō mātou i tae mai i te ʻano tau, ʻano tau hepohepo o te mau fifi atoʻa e tupu nei, e vevo atoʻa nei nā ʻātiti aʻe i teie nei paraneta. Te Atua, tauturu mai ʻoe iā mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. E i teie poʻipoʻi nei, tē heheu nei mātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻahia mai, tumu parau tuatāpaparaʻa. Tauturu iā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻaita e ravaʻi tō mātou ʻite taʻata nei, nā tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi e aʻo mai, e haʻapiʻi mai, e haʻamāramarama atoʻa mai iā mātou. ʻIte aroha mai rā i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, e pure atu ai mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻOi, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, mau taeaʻe mau tuahine i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tē tae nei tātou i te mahana hopeʻa nō te hepetoma nei, hou ʻa tomo atu ai i roto i te mahana tāpati. E nō reira tā tātou ā tumu parau nō te mahana, te tahi tumu parau ʻāpī. E nō reira hou rā tātou ʻa heheu mai ai i te reira, e faʻahaʻamanaʻo atu vau iā tātou i tā tātou ʻīrava tumu, ʻīrava mātau, arataʻiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma tāʻatoʻa i rāterehia mai. I roto ia i te Hepera, te pene 13 mai te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e haʻamanaʻo i tō ʻoutou mau arataʻi, ʻo tē parau mai ʻoutou i te parau a te Atua. E peʻe atu i tō rātou faʻaroʻo, mā te manaʻo maitaʻi i te hopeʻa o tā rātou parau. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, mau hoa here e faʻaroʻo mai nei, ʻia tauturu mai ā te parau nā te Atua iā tātou. E tumu parau ʻāpī tā tātou i teie poʻipoʻi, terā, e ani rā vau te ʻorometua Herehia, te tahi pūʻohuraʻa manaʻo nō te mau tumu parau paha tā tātou i hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai i teie nei hepetoma, e tae mai i teie mahana hopeʻa nei, nō te hepetoma hou te tāpati. Māuruuru te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te ao Sam, ʻua tuatāpapa mai tātou te parau nō teie nau e toʻopiti, ā? I roto i nā tō te reo farāni, les géants de la foi. Nau ʻaito rarahi o te faʻaroʻo, Iotua rāua Tarepa. E ʻua ʻōmua mai tāua, te tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te ʻōmuaraʻa o te hepetoma i te tuatāpapa te parau nō Tarepa. ʻO vai ra ʻo Tarepa, i roto i terā hapaʻo maitaʻi rā tō Tarepa, terā tiʻaʻau maitaʻi rā tō Tarepa, terā hinaʻaro tō Tarepa i te haʻamori i tōna Atua, haʻamori i tōna Atua. Mā te ʻore e hahi noa aʻe te tahi vāhi. ʻUa tuatāpapa atoʻa tātou i teie aniraʻa tā Tarepa. Hōroʻa mai ʻoe i teie vāhi. I roto ia terā parau ē, i roto i tōna ʻātiraʻa i te Atua, i roto i terā ʻātiraʻa tōna, terā tāviniraʻa tōna i tōna Atua, i te mau mahana tātaʻitahi. Mai te taime iho ā i 40 matahiti i muri, e tae mai ai i teie aniraʻa, hōroʻa mai ʻoe i teie vāhi mauʻa nōʻu, i parau paʻi ia tātou, ʻaita noa atu te huru, terā ʻatiraʻa tō Tarepa i te Atua i taui. ʻAita tōna feruriraʻa tei niʻa i te perapaio, ʻaore rā tei niʻa i te haʻamaitaʻiraʻa, tei niʻa i te fenua. Te feruriraʻa ra o Tarepa i taua taime ra, tei niʻa i tōna Atua, tōna Atua. Tuatāpapa atoʻa mai tātou, terā paʻi mana, terā mana o te hiʻoraʻa e hōroʻahia ra tātou, i tā tātou mau fāti tamariʻi, tō tātou ʻutuāfare rānei, pe te tātou fāti haʻapiʻiraʻa ia tātou, tā tātou atoʻa i ʻĒtārētia. Tē vai ra te tahi mana. E arataʻi terā mana, e tā tātou e hōroʻa, te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa ra, e arataʻi te reira. E piti ʻēʻa, tō ʻoe taʻata i te pohe mure ʻore, ʻaore rā, tō ʻoe taʻata i te ora mure ʻore. E aha te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa nei? E aha te mau ʻohipa tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau tamariʻi e ʻapo mai nō roto mai ia tātou? Nā tātou te reira e pāhono. ʻUa tuatāpapa ra mai tātou. Mai ia Tarepa, tā tātou tuatāpaparaʻa mai, haere roa mai tātou i niʻa ia Iotua. Iotua, ʻoutou ā roto terā parau, te haʻehaʻa o Iotua. Mea nāfea ʻo Iotua i te faʻaʻiteraʻa i tōna haʻehaʻa? I roto ia i te ʻōperepereraʻa i te mau tuhaʻa, tā tātou i tuatāpapa ananahi nei, ā? I roto terā huru i au tātou ia ʻahu, ia ʻahu, te ʻahu, te huru o Ietu. Tā tātou i tuatāpapa nei, Iosua, Iotua, Iesua, Ietu, tē vai ra hōʻē tūʻatiraʻa, ā? E te tahi ʻahu tuatuʻatiraʻa, terā ia haʻehaʻa tō Ietu, terā haʻehaʻa tō Iotua. ʻA tō Iotua hinaʻaro hōʻē vāhi teitei, hōʻē vāhi mea au maitaʻi, hōʻē vāhi mea rahi roa te ʻauro. ʻUa hinaʻaro roa ʻo Iotua terā vāhi heʻiheʻi, terā toeʻa. Hinaʻaro Iotua hōʻē vāhi, e terā te mea tāpeʻa mai tātou i ananahi nei, hōʻē vāhi pātata, e pīhaʻi iho i tōna Atua. Mai ia Tāvita atoʻa i piʻi, te hiaʻai rahi o tōʻu ʻāʻau, i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia pārahi vau, ʻia noho vau, i roto i te fare o te Atua. Terā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. E terā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i haʻapiʻi mai te roaraʻa o te hepetoma. I niʻa i teie nau ʻaito rarahi, nei géants o te faʻaroʻo, Iotua rāua Tarepa. Haere mai ai tātou i niʻa i tā tātou tumu parau. I te, i mea nāfea. I te hiʻoraʻa i tō rāua oraraʻa, e roaʻa te reira i te tautururaʻa i te reira i tātou, taui i roto i tō tātou huru, ā? Nā reira te tahi mau manaʻo, taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi. Ia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, nō te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Nō reira, haere mai ai tātou, nei iho i te tumu parau, e te tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi ʻāpī, e tē nā ʻō ra ïa te tumu parau, tauihia nā roto i te hiʻoraʻa. E tauihia nā roto i te hiʻoraʻa. E tē parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, te mau manaʻo mātāmua e hōroʻahia mai ra, nō tō tātou paʻi tupuraʻa i te pae vārua. Nō tātou te parau i teie mahana, tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E mea faufaʻa rahi ia tātou ʻia tūtonu, ʻia noaʻa ia tātou te tahi mau hiʻoraʻa, nō terā mau ʻaito mātāmua o te faʻaroʻo, nō mau taʻata faʻaroʻo mātāmua. ʻAita atu ïa tā tātou hiʻoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, e tae mai te tau ia Ietu, e mau tau atoʻa ra. Mea ʻāreʻa rā tē parau atoʻa ra te manaʻo, i teie atoʻa, i te reira atoʻa taime nō tātou i teie mahana nei, ʻaita atu hiʻoraʻa rahi aʻe tā tātou e nehenehe e rave mai, e hiʻoraʻa pāpū nō tātou, maori rā ʻo Ietu Metia. I roto i tōna oraraʻa, i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa. E nō reira, te ʻorometua herehia, e ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai nō tātou, terā ia i roto i te Hepera, pene 12, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2. Hepera pene 12, te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻua haʻatihia tātou e taua nahoʻa rahi ʻite nei. E haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa, e te ʻino e hara ai tātou nei. ʻA horo tāmau māite ai i teie nei hororaʻa i mua ia tātou nei. E te ʻīrava 2, nā ʻō ra, ma te tiʻatonu māite tō tātou mata i niʻa ia Ietu, i te tumu e te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo, ʻo tei faʻaʻoromaʻi i te tatauro, ʻaore i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro, e tē pārahi ra i teie nei i te pae ʻatau i te terōno o te Atua ra. ʻAore ra, mea pāpū maitaʻi te ʻīrava, mea hōhonu, e mea pūai maitaʻi, i niʻa hoʻi i te parau nō te hiʻoraʻa. Te ʻorometua, tē vai ʻē nei mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻanahonahoraʻa mai atu i roto i teie mau faʻahitiraʻa parau nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻua taiʻo mai tātou i roto i te puta Hepera, te puta Hepera te pene 1, e te pene 12, ʻīrava 1, ʻīrava 10, e te ʻīrava 2. E tē ʻite nei tātou ē, ʻoia, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, ʻoia te hiʻoraʻa maitaʻi roa i roto i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. I roto i te oraraʻa i orahia mai, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, i roto i te mau temeio, i roto i te mau māuiui atoʻa, i roto atoʻa i te mau pōtiʻaraʻa tā Ietu i pōtiʻa, e riro te reira ei hiʻoraʻa nō tātou. ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, i roto atoʻa tātou i te Faufaʻa Tahito. I roto i te oraraʻa o te mau ʻaito faʻaroʻo, Mōte rānei, Iotua rānei, Tarepa rānei, Tavita rānei, Eria, Eritaia, Pauro, te mau ʻaito faʻaroʻo. E riro atoʻa te mau, te oraraʻa e orahia mai rātou, e riro atoʻa te reira ei hiʻoraʻa nō tātou. ʻIa nehenehe atoʻa ra teie hiʻoraʻa e riro ei rāveʻa nō tātou i te tauiraʻa i tō tātou huru, tauiraʻa i tō tātou oraraʻa. I roto i terā, parau paʻi tātou, terā tupuraʻa i te pae vārua. I riro tōʻu ʻāpīraʻa, tōʻu tamariʻiraʻa, ʻia faʻatiʻa-anaʻe-hia i te ʻāʻamu nō Iotua, faʻatiʻa-anaʻe-hia i te ʻāʻamu nō Taniera, e te mau hoa o Taniera i roto i te umu auahi. Nō iho nei ei tamariʻi i terā tau, e parau paʻi tāua e, parau paʻi tātou e, e au vau terā mau ʻāʻamu, nō te aha? Nō te mea e tuʻu vau i roto i tōʻu feruriraʻa ē, tē hinaʻaro nei au e riro atoʻa mai ia rātou te huru. Hinaʻaro vau ʻia riro atoʻa mai ia rātou te huru. E aha te vāhi e tūʻati ai teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi te Atua, Ietu, te Vārua Maitaʻi. ʻIa haere anaʻe mai ra tātou i roto i te Hepera, pene 12, tē parau ra paʻi teie ʻīrava ē: ʻIa nehenehe tātou ʻia vai tūtonu noa i tō tātou mau mata i niʻa ia Ietu. Le consommateur de la foi. Nāna e tūraʻi, faʻaʻamaraʻa i te parau nō te faʻaroʻo, tō tātou faʻaroʻo. Nāna atoʻa e hōroʻa ia tātou i te ʻoaʻoa, te hau e vai mai ra i mua ia tātou. E taʻa ia tātou, ʻia hiʻo tātou te ʻāʻamu o terā mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻia hiʻo tātou te oraraʻa atoʻa o Ietu, e hōroʻa te reira te itoito nō tātou, ʻia taui tō tātou oraraʻa, ʻia au tō te Atua hinaʻaro, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia. E taʻa ia tātou, tē vai ra paʻi terā hiaʻai e tūraʻi ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia riro mai iāna ra atoʻa ra te huru. ʻEita rā tātou e nehenehe e riro mai ia Ietu te huru, ʻeita tātou e nehenehe e taui, tā tātou upoʻo parau e faʻahiti ra, taui nā roto i te hiʻoraʻa, nā roto i te hiʻoraʻa i te huru o teie mau ʻaito o te faʻaroʻo. ʻEita tātou e nehenehe e taui, mai te peu ʻaita e tātarahaparaʻa tō tātou i tō tātou Atua. ʻEita tātou e taui, mai te peu ʻaita tātou i ʻīhia i te Vārua Maitaʻi. ʻEiaha tātou e moemoeā, ʻeita tātou e taui. ʻIa rite te mau manaʻo, e taeaʻe Sam, mau manaʻo mātāmua, ʻia au paʻi e uiraʻa. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru te ʻorometua, e parau mau hoʻi rā, mai te mea, te tahi mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e tāpeʻa mai i te mea, i terā tātou, tō tātou, te taʻata nei, e roto ihoā rā te uʻi ʻāpī, mai te mea rā ʻia ʻite anaʻe tātou te tahi faʻanahoraʻa, te tahi ʻaito paha, nō terā tuhaʻa ʻohipa, terā tuhaʻa ʻohipa, roto ānei te parau nō te tūʻaro, te tahi taime e hiʻo nei te feiā ʻāpī i te mau ʻaito nei, e ʻāpeʻe atu ai tō rātou mau manaʻo. Te reira rā, nō te oraraʻa noa ia i te pae tino nei. E te tahi pae, tē manuia ra rātou, te ʻaravihi o te mau ʻohipa e ravehia ra i te pae tino nei. ʻĀreʻa rā nō tātou, pae oraraʻa pae vārua, roto pae oraraʻa pae faʻaroʻo, e au ia ia tātou ʻia hiʻo i te mau ʻaito e faʻaheheuhia mai i roto i te parau nā te Atua, ʻo tei upoʻotiʻa. ʻAita noa rātou i upoʻotiʻa i roto i te mau taime maitaʻi, ʻua upoʻotiʻa atoʻa rā rātou i te ʻaroraʻa i roto i te mau taime taupupū o te oraraʻa, ʻua nehenehe rātou ʻia tāpeʻa pāpū i tō rātou faʻaroʻo e tae atu i te hopeʻaraʻa. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, tā tātou tumu parau e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, e nehenehe atoʻa tō tātou oraraʻa taʻata nei ʻia tauihia nā roto i te mau hiʻoraʻa tā tātou e rave mai. E roto atoʻa i te, e hōroʻa-atoʻa-hia mai ra i roto i te Torinetia 2, te pene 3, e te ʻīrava 18. Torinetia 2, pene 3, e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra atoʻa ra te taiʻoraʻa, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te maitaʻi o te Fatu, ma te mata pāruru-ʻore ra, mai te mea tei roto i te hiʻo ra, tē faʻahuru-ʻē-hia nei tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē, e tae noa atu i te maitaʻi, i te Vārua o te Fatu ra. Nō reira, e te tahi manaʻo nō ʻoe, te ʻorometua herehia, i niʻa iho i te ʻīrava nei, maori rā te tahi ia faʻahiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai nei, ʻia tūtonu paʻi tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu. E aha te tahi mau tātararaʻa, haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e tāpeʻa mai i roto i te ʻīrava? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. I roto paʻi i teie ʻīrava, i roto i te Torinetia 2, pene 3, ʻīrava 18, e vai ra paʻi hōʻē taʻo nā roto i te reo farāni, terā paʻi taʻo contempler. Contempler, terā taʻo, e ʻere paʻi ʻōna te hiʻo-noa-raʻa, te mātaʻitaʻi-noa-raʻa. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia terā parau contempler, terā tōna auraʻa, te hiʻoraʻa tūtonu, e te hiʻoraʻa nā roto i te tahi ʻāʻau, e parau paʻi tātou, e māere paʻi tātou. Māere nō te nehenehe nō teie ʻohipa. Māere nō te nehenehe o te huru o Ietu. Māere nō te nehenehe o te huru o te Atua. Terā te taʻo contempler. Hiʻo tūtonu i roto i te tahi māere ʻoaʻoa, i roto i te tahi ʻoaʻoa, i te tahi au, e au tātou ʻia mātaʻitaʻi, e au tātou ʻia hiʻo tūtonu ia Ietu, ʻaore rā i te Atua. E taʻa ra tātou, mea hohonu roa teie taʻo, parauhia nā te reo farāni. Teie rā, terā rā ānei tō tātou huru, ʻo rāua te tahi hiʻoraʻa mai te peu, haere tātou i roto i te parau nā te Atua. Haere tātou i roto i te parau nā te Atua. Nā hea tātou ia contempler i te Atua? Nā hea tātou ia hiʻo tūtonu, hiʻo tūtonu māere, i roto i te tahi parau e, ʻua au roa vau i te Atua. ʻUa hinaʻaro roa vau i te Atua. ʻUa hiaʻai roa vau i te Atua. Tuatāpapa tātou te parau nā te Atua. E fea hora tātou i tuatāpapa i te parau nā te Atua? Hōʻē miniti, piti miniti, pae miniti. Terā rā ānei te parau contempler, ia hiʻo tūtonu tātou, ia au tātou i te hiʻoraʻa i tō tātou Atua. ʻEiaha atoʻa, i roto i te ʻīrava, i roto i te Torinetia 2, pene 3, tē nā ʻō ra paʻi e hiʻo tātou i te hanahana, mātaʻitaʻi tātou, e hiʻo tūtonu tātou, te hanahana o tō tātou Fatu. E tauihia ia tātou, ia au tōna hōhoʻa, i roto i te hanahana o tō tātou Fatu. E taʻa ra tātou, e te paʻi tātou e hiʻo roa atu tātou i tō tātou Fatu. E ʻere terā te tītauhia ra ia tātou. Te tītauhia ra ia tātou, ia nehenehe hau atu ā, tē nā ʻō ra te ʻīrava, visage découvert. Tātara terā pāruai, tātara terā pāruru. Ia hiʻo tūtonu tō tātou mata i niʻa ia Ietu. E ʻohipa ia tā Tarepa i rave i roto i tōna oraraʻa. E ʻohipa atoʻa tā Iosua i rave. Tō rāua terā huru i te mau mahana tātaʻitahi, i te hiʻo tūtonu i te Atua. Tō rāua hiaʻai pāpūraʻa pārahiraʻa e iho i te Atua i te mau mahana tātaʻitahi. E rave mai tātou i te tahi hiʻoraʻa, e rave mai tātou i te tahi hiʻoraʻa nō roto mai i te mau ʻaito o te faʻaroʻo. Terā rā, tē tītauhia mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi, teie ïa ʻaito, ʻo Ietu Metia, e ariʻi o te mau ariʻi. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, ʻia hōroʻa anaʻe, mātaʻitaʻi anaʻe tātou iā Ietu, i roto i tōna hanahana, i roto i tōna moʻaraʻa. E nā ʻō hoʻi tātou i te parau ē, e taʻata hara noa vau iā tātou. E ʻaore tātou mai te peu ʻaita te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻaita e tiʻa ia tātou i te mau mea atoʻa mai te peu ʻaita Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Tē haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Ioane te pene 15, i roto i te parabole o te vine. Tē nā ʻō ra paʻi ʻia tūʻati mai ʻoutou i teie tumu vine. Hōʻē atoʻa e vau, e tūʻati atoʻa atu e vau iā ʻoutou. E ʻati, terā ʻati rā tō ʻoutou e tō ʻoutou metua. Terā ʻati rā tō tātou e tō tātou Atua. Nā terā mea e haʻataui i tō tātou oraraʻa. Mai te peu, e contempler tātou, mai te peu, e hiʻo tūtonu, e hiʻo hiaʻai rahi tō tātou i te mātaʻitaʻiraʻa i tō tātou Atua. Tō te huru o tō tātou Atua. E nā ʻō hoʻi tātou ē, e ʻaore hoʻi au, mea pau vau mai te peu ʻaita te Atua i roto i tōʻu oraraʻa. ʻAita e roaʻa ia tātou te tauiraʻa. ʻAita e roaʻa ia tātou te tauiraʻa mai te peu taiʻo noa tātou, taiʻo māmā noa tātou te parau nā te Atua. E tō parau ra, e ʻohipa ʻino te parau nō te taiʻo o te Piripiria, ʻo Kōtare. E au tātou i taiʻo o te Piripiria, terā rā. Contempler. E aha te contempler i taiʻo tātou te parau nā te Atua? Terā ia hinaʻaro roa tātou i tāmaʻa roa tātou i te parau. ʻIa paʻia roa tātou, paʻia roa tātou i te parau. E ʻohipa atoʻa ia tā Pauro i faʻahiti ra. E ʻere ʻo vau atu ra vau te ora nei, ʻo Ietu rā te ora nei i roto iāʻu. Terā tātou, contempler. E roaʻa ia tātou i te tauiraʻa. ʻIa hiʻo tūtonu tātou i te Atua, ʻia hiʻo tūtonu tātou iā Ietu, e roaʻa ia tātou te huru. Mai iāna atoʻa te huru. E ʻore roa tātou haere ʻo ʻahu pari haʻavare e rave i te mau hara atoʻa tā tātou e rave nei. Nō te mea, te mea mātāmua i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo Ietu, te Atua, te Atua, mai iā Tarepa, rāua Iosua tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma. Terā te mau manaʻo, te ʻo Sam, māuruuru. ʻOia, māuruuru roa, ʻorometua Herehia, mea ra i roto i te marautaraʻa e parau ra, terā hiʻoraʻa, e ʻere paʻi te hiʻoraʻa māmā noa, hiʻo, taiʻo māmā noa i te parau nā te Atua, ʻia tuatāpapahia ra, faʻahohonu atu ā i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. E ʻite atoʻa ā tātou i te huru mau o Ietu, te aroha mau o te Atua, mai te faʻahiti i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te hohonuraʻa, te pūairaʻa, te parau nā te Atua, i te hōroʻaraʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi e faʻaora nō tātou. E te tahi atoʻa vāhi te ʻorometua Herehia, e te tuatāpapa hohonuraʻa i te parau a te Atua, i roto paʻi i te mau parau tohu. Tō te mau parau tohu tā te Atua e hōroʻa mai nei, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia, te mea e taiʻo māmā noa, ʻaita e pāpū maitaʻi i niʻa iho ā te mau parau e tohuhia mai nei. ʻAreʻa rā ʻia faʻahohonuraʻahia, e roaʻa mai te mau tātararaʻa, mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai. ʻIte atu ra tātou, te hohonuraʻa, te aroha o te Atua, e faʻaara mai ra iā tātou, te mau taʻata i teie anotau nei. E nā roto i te mau ʻohipa e tupu ra, ʻati atu ā tō tātou paraneta i teie mahana nei, e nehenehe tātou fāriʻi te aroha o te Atua, tē faʻafāriʻitehia mai tātou nā roto iā Ietu, tē vave mai ra, tē vevo mai ra, nō tōna aroha, nō te faʻaararaʻa mai iā tātou i teie mau parau nei. Nō reira, e tūtonu tātou nei iho iā Ietu, e hiʻo tātou iā Ietu, nāna ïa e arataʻi, ʻia nehenehe tātou ïa i te pāpū maitaʻi i te mau parau atoʻa tāna i tohu mai ra. E te ʻorometua, i roto atoʻa i tā te haʻapiʻiraʻa tāpati o te poʻipoʻi nei, tē hōroʻahia mai ra terā ʻīrava i roto i te Roma i te pene 12, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 2. Roma, pene 12, mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 2. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa: E teie nei, e au mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au iā ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino, ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra, ʻo te haʻamori au ïa iā ʻoutou. ʻĪrava 2, e ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao, e huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. Mea rahi te mau taʻo hōhonu i roto i te ʻīrava nei, te ʻorometua, tē vai ra ānei tā ʻoe mau tātararaʻa, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ao Sam, tei tāpeʻa noa mai tāua e piti nau manaʻo, parau paʻi nau manaʻo pūai, i roto i teie nau ʻīrava toʻopiti. ʻĪrava mātāmua, ʻua hiti hia ra te parau nō te Atua. Te Atua, pauroa te mau mea, nō ʻō mai te Atua. E riro tō tātou tino ei tūtia ora, mea moʻa, e au hoʻi te Atua, e auhia mai te Atua, te taʻa ra ia tātou, te ʻīrava mātāmua. Te piti o te ʻīrava, tē vai ra te parau paʻi te taʻa ʻē ra. I roto i terā taʻo te Atua, tē vai ra terā parau ē, ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao. E huru ʻē rā tō ʻoutou, i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau. Te taʻa ra ia tātou. E piti nau manaʻo toʻopiti. Tē vai ra terā pae tō te Atua, tē vai ra terā pae tō teie nei ao, tō Tātani. I roto i teie aniraʻa, e aniraʻa teie nā Pauro i tō Roma: E teie nei, e au mau taeaʻe ra, e aʻo atu nei au ia ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua. Te taʻa ra, e aniraʻa terā nō ʻō mai Pauro. Pūpū ia ʻoutou. E ʻoutou, e mau tūtia ora, moʻa, e au hoʻi i te Atua. ʻO te haʻamori au ïa ia ʻoutou. Te taʻa ra tātou. Tāparuraʻa teie nō ʻō mai Pauro, i Roma. Tāparu nei vau ia ʻoutou, ʻia riro ʻoutou ei mau tūtia ora. Te piti o te tāparuraʻa, tāparu vau ia ʻoutou, ʻeiaha e faʻaau ia ʻoutou i tō teie nei ao. Teie nau mea toʻopiti, te Atua, teie nei ao, te Atua, Tātani. Tē vai ra terā ʻaroraʻa e vai nei. Tei roto paʻi terā ʻaroraʻa, terā māʻitiraʻa. Te tahi pae tē vai ra te ao, faʻatīani ra ia tātou. E te mau mārei atoʻa, te mau mārei atoʻa, te mau tāmatamataraʻa atoʻa e vai nei, e te tahi pae, tē vai ra te Vārua Maitaʻi, tē vai ra te Atua, e ʻāparau ra ia tātou. Mea rahi roa te mau taime, tei rotopū atoʻa tātou i te māʻitiraʻa. Iosua, Tarepa, nā hiʻohiʻo e piti, tā tātou parau 10, te parau nā hiʻohiʻo 10, ʻo tei tupu, ʻo tei tā tātou i ʻāparau nei te roaraʻa te hepetoma. Tē vai ra terā rapport haere ra mai e ʻere te mea maitaʻi, tē vai ra terā rapport haere ra mai mea maitaʻi. ʻĪteraʻera, tei rōpū ʻĪteraʻera nā mea toʻopiti. Rapport maitaʻi, rapport ʻino. E au ʻĪteraʻera e rave i te tahi faʻaotiraʻa. Māʻiti atu ra ʻĪteraʻera terā pae rahi. Terā vāhi tei reira te huna, terā nā taʻata hiʻohiʻo 10. E aha te mea i vai ra i muri mai? 40 matahiti i roto i te mētēpara. Riri roa te Atua. Teie mahana, tē tāparu ra Pauro i tō Roma, tē tāparu ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou e riro ei mau tūtia ora, moʻa, nō te Atua. Tē vai te ora nei tātou. Tāparu atoʻa ra te Atua, e tē ora nei tātou. E tē tāparu atoʻa nei ra te Atua ia tātou, ʻeiaha tātou faʻaau tātou i tō teie nei ao. Tei roto roa atoʻa tātou teie nei ao. E tē nā ʻō atoʻa ra te pure a Ietu i roto i te Ioane, te pene 17. E tōʻu Metua ē, te mau pipi tā ʻoe i hōroʻa mai nei nāʻu, tā ʻoe i hōroʻa mai, tei roto rātou i teie nei ao. Pāruru rā ʻoe ia rātou i te ʻohipa atoʻa o teie nei ao e rave. Te taʻa ra ia tātou, pure atoʻa Ietu nō tātou. ʻIa tātou ra i te māʻitiraʻa. Nō Iosua rāua Tarepa, ʻua rave ihoā rāua tā rāua faʻaotiraʻa. Teie tō māua hiaʻai, tō māua hinaʻaro, pārahi ihoā māua pīhaʻi iho i te Atua i te mau mahana atoʻa o tō māua oraraʻa. ʻIa hiʻo na tātou mai teie te huru, te huru o Ietu, e roaʻa hoʻi i roto ia tātou te tahi taui i roto ia tātou. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Terā te tahi manaʻo, te ao Sam. ʻIa, māuruuru roa te ʻorometua herehia, mea rave atu ā tāua i te pae hopeʻa i faʻataʻahia nō tāua i teie mahana nei. Mea tiʻa terā manaʻo hopeʻa tāʻu hinaʻaro e faʻaʻite ra, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i hiʻo mai i te hepetoma. E ʻite ra tātou te parau nō te faʻaroʻo o Iosua rāua ʻo Tarepa. ʻĀreʻa te tahi pae ra, terā nā hiʻohiʻo 10, te parau ïa nō te feʻaʻa ra. Feʻaʻa te manaʻo, ʻaita i haʻamauhia i te Atua. Mea tē ʻite ra tātou, te feʻaʻa anaʻe, e ʻite ʻōna, e ʻite i te fā i muri mai. ʻĀreʻa rā te mau te faʻaroʻo ra, te ʻite ra i te mau mea ʻaita tōna mata i ʻite atu ra, ʻua pāpū tōna tiʻaturiraʻa i roto roa i te Atua. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, ʻeiaha ei manaʻo feʻaʻa faʻahou i teie ʻanotau nei, ei manaʻo pāpū rā. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e faʻaʻano atoʻa tātou i te hiʻo i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, e aha tā tātou faʻaotiraʻa, e aha tā tātou māʻitiraʻa. ʻĀreʻa rā, ʻua fafau mai te Atua ia tātou te parau nō te Tanaana i te raʻi ra. I parau ai Ietu ē, i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo rā i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi ia Ietu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Te reira ïa te fā tā te Atua i hōroʻa mai, tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou, e ʻua rave Ietu te ʻohipa faufaʻa rahi roa nō tātou te taʻata nei, ʻoia i fāriʻi ana ʻia pohe i te tātauro, ei tāraʻehara nō tātou te taʻata nei. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i tā tātou māʻitiraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa. Nō reira, te ʻorometua herehia, mahana hopeʻa teie, e tau hora i muri nei, e tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻi mai ā, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i te haʻamanaʻoraʻa i tāna mau parau atoʻa, e te haʻapaʻoraʻa i tāna parau, e ʻōmuaraʻa, e faʻaotiraʻa nō tātou i teie mahana nei. ʻIa maitaʻi tātou teie hopeʻa hepetoma, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te tāpati tā tātou e faʻatata i te tomo atu. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa atu, mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine i faʻaroʻo tāmau mai i roto i te hepetoma nei. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Te ʻorometua, nā ʻoe e hōroʻa mai te manaʻo hopeʻa, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure, faʻaoti roa atu hoʻi. Māuruuru, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te tāpati tā tātou e faʻatata atu i te tomo. Māuruuru maitaʻi. Firipi, te pene 1, te ʻīrava 6. ʻUa ʻite mau hoʻi au i taua mau parau nei ē, ʻo tei haʻamata i te ʻohipa maitaʻi i roto ia ʻoutou, nāna ïa e rave e tae noa atu i te mahana o Ietu Metia ra. ʻOhipa tā tātou e rave nei, tā Ietu e ʻohipa i rave i roto i tō tātou oraraʻa. Tāmau ā tātou tāʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, mau mahana atoʻa, e tae roa te taime hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te toa anaʻe, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻo Iehova, māuruuru nō teie hepetoma i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. ʻUa riro tā ʻoe parau ei rāmepa tō mātou mau haereʻa, tō mātou mau ʻāvae. Ninii mai rā ʻoe i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tō mātou mau ʻāvae. ʻIa nehenehe mātou ʻia tauihia, ʻia au te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai i tō mātou Fatu Ietu Metia. Terā ʻāʻau haehaʻa, terā hinaʻaroraʻa tō Tarepa rāua Iosua i te tāviniraʻa ia ʻoe, i terā ʻatiraʻa tō rāua e ʻo ʻoe, tā ʻoe atoʻa e tītau mai ra ia mātou. Tō mātou Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa i te vārua o teie mahana. Mahana faʻaineineraʻa nō te mahana tāpati tā mātou e fātata atu nei i te tomo. Faʻapiti tō ʻoe ia mātou atoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻIa tiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro, hinaʻaro i roto i tō mātou mau oraraʻa. Teie tā mātou pure e tāparu atu nei iā ʻoe, tō mātou Atua, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa atu mai, pure atu ai mātou i teie pō. Amen. Amen.